What's up, lugurao? Ibu jabukha. Na jebo Mojowari ni watching tower khe unboxing khlai adara phunwana nisine. Thaijuwari ni khe. Last view point. Last view point Thaijuwari masing dongba. Kholi khlai adara view point da. Era bangla hagra sara dong do thikhala nuwa ya. Hi yakhla nang phatai nang nang sa nuwa khamu jani view khe. Sab bera kere pasoni phrang nuwa du view. Pasoni bang nisine view phunu nang. Hai. Ha. Ko phasa view ni ekhe phunda nang ko. Ile. Jende la koi bagan ko. E ko koi kai du jende. Ko ele ele ko jungji nuwa du. Thakgin nuwa du jungji. Thakgin hoine te. O ra thaksi thakgin thaktham. O jang dao ding ya bo dong ko.